Ni sa bula vinaka tale mai na taci keitou. Ni bula vinaka na noda ena yasana e 14 ena noda Viti. Ni bula vinaka na veitikotiko vakaturaga, na veivavakoso lotu. Vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Ni bula vinaka na taci keitou, ni sa vakaitikotiko ena veikoro lelevu, qaravi caka tiko kina, qaravi tavi ena itavi duidui eda dui qarava. Keitou kaya ke ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai. Ni bera ni da toso, de vinaka me sa na dua na noda masu talatala, kerekere sa dua mada na masu na kena. Dua saka na noda masu. Neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi oqo. Vinaka vakalevu ni soli tiko na galala me keimami rawa ni veitalanoataka na dina kei na kalougata ni nomuni vosa. Vinaka tale ga vakalevu na Kalou na nomuni dolava tu na vatavata oqo me rawa ni mai kacivaki, kaburaki saka tu kina na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na neitou yaco mai na yakavi oqo, na gauna vinaka oqo na nomuni mai vakayagataki keitou. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu vei iratou na cauravou, dau ni veiqaravi, dau veiqaravi tu ena vatavata oqo. Keimami sa vakanuinui ni oni na vakalougatataka na yakavi oqo, vakalougatataka na veitalanoa ena yakavi nikua. Keitou masuta ka kerea na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keitou masu tale ga ena yakavi oqo vei ira era vakarorogo tiko mai, vei ira era sema tiko mai, me ra na vakalougatataki tale ga ena kalougata ni tukutuku ena votai ena vatavata oqo. Vinaka vakalevu ni na neimami vata tiko na nomuni loloma, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Da tomana tiko na noda vakavinavinaka vei ira na tacida era dau yalovinaka me ra dau vota se wasea, e? Na share me ra vota tiko yani na veiulutaga e dau saravi ena Facebook channel i Hope Channel Fiji, se na Sabbath School, na vatavata ni se Hope Sabbath School. Kevaka e so vei kemuni, oni gadreva mo ni wasea ka marautaki, ka dokai, ni oni rawa ni vota me ra vakaivotavota tale ga kina na tacida, era sega beka ni ra sema tiko mai ena vatavata oqo. Vei kemuni na sa vakayacora tiko, vinaka vakalevu. Vei kemuni tale ga na sa vakarau nakinaki mo ni vakayacora vaka kina, vinaka vakalevu. Tiki ni gauna oqo da sa na yacova tiko mai, sa da sivia mai na veimama, e? Ni lesoni 13 da na veitalanoa kina. Ei, sa vakaciriloloma, sa tekivu lutu sobu. Oqo sa ikawalu tiko ni lesoni ni ulutaga ena vula tolu oqo. Talatala, noda ulutaga da na veitalanoa tiko kina. Rau na tuwawa ni vakabauta, Josua kei Kelepi. Okay, na tuwawa ni vakabauta. E levu tiko na tuwawa ni vakabauta era talanoataka ena iVola Tabu. Ia na ulutaga oqo tou na dreta sobu ga mai, me tou vakanamata ga vei Josua vata kei Kelepi. A cava sara mada sa bau vakatokai tu kina me rau tuwawa? Me rau tuwawa ni cava? Ni vakabauta. E, na vakabauta e basika ena gauna cava? Na gauna dredre. O, na gauna dredre, e? Okay, sa kaya tiko na tacitou. Vakabauta e curu mai ena gauna dredre. Ke maravu tu? Sini. E? Na vakabauta e dua na ka e dau yaco mai ena gauna ni dredre me vakatovolei na noda ilakolako, e? Okay. Koya e basika tiko kina rau na lewe rua oqo. Ena ilakolako rau lako tiko kina e basika kina e dua na dredre me vakatovolei kina na nodrau vakabauta tiko na Kalou, koya e veikau tiko mai. Io, vaka vei koya, koya e cakava, vaka ena vakayagataka beka na vosa vakatovolea me laurai kina na nodrau dina, e? Na dina. O vu ni turaga se vu ni marama se cauravou se goneyalewa, koya lako curuma tiko na gauna dredre ya. Koya tiko e matana e dua na ulunivanua me cabeti, se dua na wasawasa voravora me qalovi. Ia, e a vei koya, koya vakatara me yaco mai. Via raica o koya na kena dina, kena dina, e vakatovolea. Ia vei koya, koya yacovi koya me rawa ni yadrava o koya ni veivakatovolei oqo e vakarautaki kina na levu ni nona vakabauta. E vakacava mada na levu ni vakabauta? Baleta e sega ni rawa ni dua na vakabauta, dua na ka dredre e yacova na nona bula e dua me veicalati kei na ivakarau ni vakabauta. Ke kalasi dua, veitarogi ni kalasi vitu. Veitarogi ni kalasi dua. Ia, sega ni rawa ni o kalasi dua, ke la sara via yacova tiko na gauna qo na gauna ni veitarogi, e? Ni bula vinaka ragone, sa lako curumi mai qo na gauna ni veitarogi. Sega ni rawa ni kalasi dua qai soli vua na veitarogi ni kalasi tolu. Sega, rau veiraurau ga. Okay, vinaka na vakasama oqo. Tiki ni Vola Tabu e yavutaki kina noda veitalanoa. Iperiu, ena kena wase 13, tikina e 7. Ena tikina e 7. Iperiu 13:7. Dou nanumi ira era a liutaki kemudou, era a tukuna vei kemudou na vosa ni Kalou, vakadadamuria na nodra vakabauta, ka nanuma na iotioti ni nodra ivalavala. Nanumi ira era a cava? Liutaki. Liutaki kemudou. Era a liutaki kemudou. Se nanumi ira era a liu mai. O ira era sa vavaca oti na tiki ni vanua oqo, ko dou sa qai mai taubale tiko kina. Vakananuma na veika era a sotava. Na gauna vinaka kei na gauna ni dredre. Na gauna ni draki vinaka kei na gauna e tau kina na uca, e? Na gauna ni tucake vakadodonu kei na gauna ni vakalairoro. Sa tukuni tiko qo, vakananumi ira era cava? Ia na cava era cakava o ira? Dua na ka era cakava tu ira. Tukuna vaqo, era a tukuna vei kemudou na vosa ni Kalou. Mataia. Sa ra liutaki ira? Era liutaki ira. E dua ga na ka e tiki tu ni nodra itukutuku vei ira na tamata ena gauna ya, sa i koya ga na vosa ni Kalou. Koya oqo era mai vakananumi tiko. Me ra nanumi ira era a veiliutaki tiko mai. Baleta e dua ga na ka era cakava tiko, ni ra veivakavulici tiko ga ena vosa ni Kalou. Sega tale ni dua na ka. Mataia, na kena ikarua, nona tukuni tiko o koya. Me ra cava? Dou vakamuria na nodra vakabauta. Me vakamuri nodra vakabauta. Sega wale ga ya, qai tukuna o koya, ke dua na ka mo ni nanuma tale ga, mo ni cava? Raica matua se muria na nodra ivalavala ni bula, e? Kena ibalebale, dua na itukutuku bibi e tukuni tiko ena vakasama qo. Na nodra vakananumi ga o ira na ikumukumu era lako tiko mai qo, me ra rai lesu tale vei ira era veiliutaki tiko mai. Baleta dua, ena nodra veiliutaki tiko mai, sega tale ni dua na ka era kauta mai me ra mai vakavulici kina na ikumukumu era lako tiko mai qo. Era vakavulici ga ena vosa ni cava? Ena vosa ga ni Kalou. Qai ra tukuni tale ga vei ira, ke dua na ka mo ni cakava, ni vakadadamuria na nodra cava? Nodra ivakarau ni vakabauta kei na nodra itovo, mo ni raica, ni sarava na ivalavala ni bula era bulataka. Ka sigi ka vou qo, e? Sigi ka vou. Ena noda bula vakaitikotiko, vakamatavuvale. O ira na gone era cava? O ira sarasara tiko, e? Sarasara, sarasara. Era sarasara, io. O ira na qai vakatotomuria ga na ka e cakava tiko o rau na itubutubu. Io. E na veitalanoa, kevaka e marama dou vakasaqa o nana, o era na cava? Tou kena dau ni vakasaqa, tou na. Ke tou sa via na ulu yani, tou vakaraica na vakasama ni yalodina, e? Se na kena dei na ivakarau ni bula ni vakararavi ni lako curumi na dredre. Kemudrau turaga? Tou raica mada na Vakatekivu wase 36, tikina e 15. Me vakarau sa kaya tiko na Turaga, na ilavaraitaki ni tamata vakabauta se na tamata yalodina dauvosota, e sega ni laurai ena gauna ni draki vinaka. Koya e laurai ena gauna sara ga e kureitaki kina na bula. Tekivu 36:15, e? 15. Oqo na turaga vei ira na luvei Iso, na luvena tagane ko Ilifasi, na ulumatua i Iso, ko Temani na turaga, ko Omari na turaga, ko Sifo na turaga, ko Kinasi na turaga. Keitou sa vakaraica tiko mai qo, qo so na kawa ni tamata cava? Kawa ni tamata levu. Io, so na kawa ni tamata era lako tiko mai qo, e? Era na tuwawa, e? Io, qo eratou na matavuvale lako tiko mai qo, era na kawa nei Iso, e? Nei Iso. Era turaga lelevu, era tu mai vua na cava? E vakacava na bula nei Iso? E tamata vakacava? Iso, e dua na tamata, e dua tani mai vana, e? Dua tani o koya mai vei tacina, tou sa vakila na veitalanoa o koya mai yaco, e? Io. Okei, ni tou raica na mataqali ivukivuki ni yalo ni tamata tu vaqo, tou vei na veiwekani, tou raica vata na Tiko Voli mai na Lekutu. Wase 13, e? Sa ra bula tiko eso na tamata, era tamata cava? Tamata lelevu. Era tamata lelevu, e? So na gauna dou vakasamataka vei, dou qito na gauna vuli. Tou qai cici ni ke, qai cici mai so na tamata. Gauna se dou cici lomadrara. Kemudou cakava na gauna, cici mai dua, rau cici mai, rau sota lomadrara. Tou duri sa lululu lomadrara, sa ra reki tu, e raiva qo, e raica tu na jimi sa dua. Tamani tamata lelevu, tamata lelevu. Simbera ga kemi sa dua. Okei, qo sa laurai tiko na veiyalayala, e? Vakatekivu 13. Tiko Voli mai na Lekutu, e? Io. 13? Tiko Voli mai na Lekutu. 13, 13, tikina e 6. Tikina e 6. Mai na yavusa i Juta, ko Kelepi na luvei Jifune. Ko Kelepi na luvei Jifune. E ke sa tou tekivu raica kina ni sa tekivu cavuta o cei? Kelepi. O Kelepi. Dua vei rau na tuwawa ni vakabauta ko e tiko. Okei. Tikina 30, 30, 32. A sa vakatatabusuki ira na tamata ko Kelepi ena mata i Mosese, ka sa kaya, meda lako cake sara, meda taukena, ni sa rawarawa meda vakamalumalumutaka. Ia ko iratou na tamata eratou sa lako kaya, eratou sa kaya, eda sa sega ni lako cake rawa me veivala kei ira na tamata, ni ra sa kaukauwa, ia koi keda, eda sa malumalumu. A ratou sa tukuna vakaca vei ira na Isireli na vanua eratou laki raica, eratou sa kaya, na vanua keitou a lakova me keitou raica vakavinaka, sa dua na vanua e kania na lewena, kei na tamata kece ga keitou a raica kina, era sa tamata cava? Yago levu. Tamani tamata. Tamani tamata. Tamani tamata qo, ra veka ni ko se tu vara tiko mai na Vakatekivu wase. Wase tolu se tolu ka one. Ke keda tu mada ya. E? Tou biuti keda mada na nodra tu na spy. Era ya mada, e? Ko mada ni tou mai dabe na san qo. Ni tou sa qai varaica. Ni tou via vakatulewataki ira na gauna ya. Ena rai tou sa toka kina ni ko ni tou a kila na ka ya tu. Tou tauri keda mada ga, biuti keda na loma ni talanoa, ke, kemuni ya. Dou, kemudou sa lai yamata mo. Na veitalanoa oqo, na veitalanoa oqo qai mai yaco vei iratou na, vei ira na Isireli sa lesu mai. Sa ratou lesu mai. Io, na veitalanoa oqo e a se caka mai na vanua. Vakadua, vakadua, eratou tiko mai kina. Vakalesu mai, a vakasokakana sa caka mai. Vakasokakana. Ratou se rai tu ga, ratou sa, sa ratou raica ga, ratou sa tukuna. Ei, sini rawa. Mai na vinaka na nomu ka e tukuna ko e. O kedatou, me kedatou, me tou yamata. Tou na nodatou veitalanoa tale ga ena vaqo. Sega, sini rawa na ka qo. Baleta sa ratou raica tu mada ga, sa druka tu mada ga o kedatou vua na rairai ni tamata. Na kedra tamata levu, era yago levu. Kei na bai ni koro, na kedra, era tu e vavinaka. Sa druka tu mada ga na tamata, na kedra, na ka eda raica. Ke, ya ko na ka tou tukuna tiko, e? Sa druka sara tu ga. E vira vanua ni via raici kemuni kina. Ko se kaka, e. Ka vei rau na rua na iwasewase qo ko tou sa mai raica qo, e? Vei ira na sa vaka, sa tarai ira na datu kei na yalo lailai vata kei rau na rua qo. Kevaka tou tiko na gauna ya, e vei beka vanua tou na nomu tou raica kei na tou kina? Qo na gauna da via tu sara tu ga na yasana tale ga ni da tu. Io. Yasana tale ga ni da Keda tiko dina na gauna ya, e? Io. Io, qo ni tou sa mai raica toka ni qo na gauna qo, na kei talanoa ya. Levu vei keda sa tukuna, au o cei? Kelepi. Au Josua Kelepi. Au Josua Kelepi. Ena noda vinakata wale ga, meda boro e dua na iyaloyalo rairai vinaka. Ia na noda bula dina ni veisiga, eda vakila ni levu na gauna eda sotava e so na tuawa, e? So na veigauna dredre eda lako curuma. Levu vei keda, eda tu. Koya ko dou rogo kina na vosa kudrukudru, e? La! Levu ga na ka caka mai. A, sasa. Ke, na veitalanoa koya caka tiko qo. Ia o Kelepi, e toka kina e dua na yaca, e vaka e rogorogo duatani toka ni da rogoca nikua, e? E dua na yaca e tu na ibalebale ni yaca qo na vosa Kelepi, koya lako mai na vosa vakaIperiu. Kena ibalebale toka na cava? Na koli. Na koli, na koli, e? Vakasama na gauna ya, koli. E? Koli, e nanuma na koli, tiko era na koli, ko era koli ni vakaci. Koli ni vale, koli ko era, e? Era qarava e dua na itavi. Ko e kilai nona itokani tu. Ke dua na gauna, se ka lailai noqu cauravou Jiu, keirau dau tu voli mai Fulton. Oti a sa qai gole mai o neitou na, me mai qasenivuli tale i Buiduna, vei ratou e liu, voleka ti Nausori. Au tale ga au sa mani gole mai ke, ka o keitou sa toki mai, au sa qai lako tiko veisiga mo lai vuli. E dau tiko ni tokoli mai Naibili, mai Fulton Vaviti. Ni bula vinaka na tiko mai na Kalovaca, mai Naibili, Fulton Vaviti, kei na Fulton Makau mai Tailevu, dou sa bula vinaka. Oti a, keitou sa toki mai, na koli sa qai tu yani. Ni dro, e. Sa loma ni yabaki, keirau sa lako keirau, keirau tiko dro, keirau musu taba ni bele, me mai tei vei ratou e liu. Keirau rai sara ga vaya, au sa kaya sara ga o cauravou Junior. Ta, na koli, na koli ya. O Snoopy yacana. O Snoopy cei Snoopy ya? O tu na kaci. O koya ni keirau tu qo. E viavia, loma ni bai ni viavia, dua na drau vakacaca na mita qo. Qai kaci o Junior. E sega, via rua na drau beka. E yawa sara tiko ga na vuna e qai kaci yani o koya. Nona kaci o koya. Au sega ni kila na daliga ni koli e. Sa saumaki sara ga na koli qo vei iratou ko ratou sa va taukeni koya tiko na gauna ya. Qai sorova mai na cici. Nona cici tu ga mai ko koya, lade vei Jiu sara ga mai. Lade, lade vei Jiu. Keirau sa mani qiri e dua na keria. Vodo ra taba ni bele. Keirau lade i musa, turu ga vei draiva ni keria. Diko dave ga i liu. Keirau vakamacalataka na gaunisala. Qai lade mai na koli qo i loma. Ka na veitalanoa qo o Kelepi. Kena ibalebale o koya e kila tiko na nona cava. Dua na mataqali, vaka na iyaloyalo ni dua na koli. O koya e kila na nona turaga. Tu vakarau me rogoca na domo. Kila na veiwekani. Dua na veiwekani sa tiko. Ko na yaca ko tu veitalanoataka tu qo. Kelepi. Kena ibalebale ni tu raica tiko na vakasama qo. Na nona rawa ni raica tiko na iyaloyalo rabailevu qo o Kelepi. Na vuna qo, koya e duatani kina na nona itukutuku o koya vei ira kece oya. Ena nodra lako, nodra lesu mai. Baleta o koya e kila tiko na nona turaga, e kilai koya tiko, koya a susugi koya tiko mai. E duatani na veikilai. Sega ni rawa ni na biuta sobu o koya na nona turaga ena gauna ya, baleta e kila tiko o koya. Koya qo, koya na vakavuna na qaqa ena ilakolako. Koya qo, koya sa cakava tiko mai na veika lelevu ena veigauna sa oti. O koya ga na Kalou qo, koya na rawa tale ga ni cakava tiko na cakacaka ni veivakurabuitaki ni lako kemuni na lako kina qo. Sa cakava oti, sa cakava tiko, sa cakava tiko, ena cakava tale. Okay, okay. Set. Totoka tiko ya, totoka tiko na noda veitalanoa, veiwekani. Au kila ni sa na vakavure vakasama, sa na solia tiko vei keda na bolebole. O koya e marautaka tiko na nona turaga. Vosa vavalagi era vakatabaka na master. Koya ko bolebole tiko na koya. Dua na vosa ko dau vakayagataki tiko ena vola na Vakatakila, e? Na vosa na vakarokoroko. Vosa vavalagi vakadewataka na vosa na worship. Worship. Koya lako mai dua na vosa, ni vosota, na vosa vaKirisi na proskuneo. Proskuneo, e lako mai kina na iyaloyalo ni dua na koli, e marautaki nona turaga mai, na nona master. E ladeladevi koya, e dramidramica na ligana, e cici wavokiti koya. Koya, koya e taroga tiko koya. Ena vakasama qo, o Kelepi, na vakasama ni koli e sega ni vosa beci, taroga tiko koya, koya na dau ni veiqaravi nei nona master tou sa raica tiko. E dei tiko na yalona, e marautaka koya, ni tiko wavoliti koya na nona turaga. Dua na vakasama mai sekaka, qo sa na dodonu tiko sekaka. Koya vakaraitaka tiko ni o koya e dua na tamata yalodina, e? Tamata dau veiqaravi. Sega ni yavavala na nona dinata na nona Kalou. Donu. Kai dua na ka tou raica tiko ya. Koya ni koya lako mai na yavusa i, e na wase 13, e? Raica mada tikina e 8 ni Tiko Voli mai na Lekutu. Tikina e 8 kei na 16. Vosota, io, tikina e 8. Tikina e 6, tikina e 6. Tikina e 6, mai na mataqali i Juta, ko Kelepi na luve i Jefune. Ke mataqali i cei? Mataqali i Juta. Mataqali i Juta. Io, Josua, lako mai na tikina e 8. Mai na mataqali i Efiraimi, ko Osea na luve i Nuni. Ko na Osea qori, raica tikina 16 ira. Oqo na yacadra na tamata sa tala ko Mosese me raica vakavinaka na vanua. Ia ko Mosese sa vakayacani Osea na luve i Nuni ko Josua. E tou, dua na ka tou raica keri. Keitou sa vakila na ilakolako ga me basika, na vaka na madigi dusi tu vei cei? Vei Juta, e? Vei Juta. Ia veiliutaki tiko na ilakolako o cei? Josua. O Josua, mai na yavusa nei cei? Efiraimi, e? Efiraimi. Ke o kedatou nikua? A cala sara tu. E, ke o kedatou ya sa dua na tamani cala qo. Koya ga e makataki tiko me turaga, me sa liu. Turaga tu. Io, raici rau. Rau vakanadakuya na cava, na iyaloyalo ya. O koya ga sa donu me liutaka na ilakolako, me rawa ni vakayacori kina na loma ni Kalou, ena vuku ni nodrau yalodina, e ciqomi kina na cava. E ciqomi tiko kina na ka ra nanuma na tamata ni duidui. Rau sega ni veisisivotaka na itutu, e? Sega, na vosa vinaka, rau sega ni veisisivotaka. Rau sega ni veisisivotaka na itutu. Vei Kelepi sa matata tu vua o Juta, o liu. Ia na gauna sa mai yaco kina na lewa ni Kalou, me sa veiliutaki ko Efiraimi ena ilakolako. E yalo vinaka tu o Kelepi. E sega ni yaco vua na yalo ni veisisivotaki me yaco vua e dua na yalo ni veiba me tukuna cake, iko sega ni dodonu mo veiliutaki. Keitou qo dodonu me keitou veiliutaki. O kila vei keda na vakarorogo tiko mai ena vatavata oqo. Iqo e dua na ka e dau basika tu vei keda ena noda osi vei keda na iTaukei. Na gauna e dau yaco kina na veisaututu ena noda yavusa se na noda mataqali. Ia da raica na ilakolako oqo, a mai yaco tale ga ena nodrau ilakolako o Kelepi vata kei Josua. A mai veisau. E a muri o Juta, sa liu o Efiraimi. Ia sega ni yaco e dua na veiba, e sega ni yaco e dua na ka na kedrau maliwa. Na ka ga rau cakava, rau veitokonitaka tu ga na veiliutaki ya, baleta ni rau kila e sega ni o rau rau lewa tiko na ilakolako. Na Kalou ko e lewa tiko na ilakolako. Ke sa dei lomada na ka e rau vakaraitaka rau na lewe rua oqo, vakabauta ena sega ni dau yaco na leqa vei keda, e? Baleta ni da vakila tiko ni Kalou e cava? E koya e lewa tiko na ilakolako. O koya e lewa tiko na ka kece me baleti keda. Ka vaka kina na ilakolako rau lako tiko kina rau na lewe rua. Na takete. Naka. Na vei keda beka ni koya na takete se na vanua e vakanaulu tu kina ilakolako. Sa matata tiko ni yalo levu na ka e vinakati me rawati. Me rawati. Io, vei rau, rau sega ni via leqataka o cei e liu. Na ilakolako mada ga oqo o Kelepi e qase tiko. E qase tiko o Kelepi. E gone tiko o cei? O Josua. Io, o Josua e liutaka tiko na ilakolako, e soli vua. O Kelepi e yalo rawarawa o koya me muri. Dina tale mada ga ni da qai kila ni nodratou mataqali, koya nanumi koya sa vakatakilakilataki tiko ni na basika kina na cava? Na iVakabula. Na Mesaia ko ratou lako tiko kina oqo. E baleta ni matata tiko vua na nona turaga, e matata tiko vua na ka e vinakati me rawati. O rau na nodrau vakanamata, rau na nodrau vakararavi tiko vua na Kalou, rau vakanamata tiko ga me rawati na ka ko sa tuvana tiko na Kalou me rau cava. E ya na vanua ya rau guilecava kina o rau na duidui e rau ni basika ni rau raici rau vakataki rau. E? Ka ya rawa ni vukei keda tiko na ka me rawati. Ko tou leqataka ke vakacaka dua na vakasaqa, o cei ulia na supu, o cei e civi varasa, o cei e civita na pateta. E? Me cava ga? Me buta ga. Me buta ga, me caka na kana. Io. Rawati na takete. Me rawati na takete. Okei, ena vakasama tou raica i Revekani. Me vaka tou sa kaya, e? Na vakasama ni yalodina e sega ni yalodina e dua baleta ni lakova tu ga koya e dua na gauna e bana ni maravu. Dua na gauna ni vakacegu. Sega, na yalodina dina e qai laurai dina ni sotavi dina na dredre dina ena bula dina ni veisiga. Koya sa na qai laurai kina na tamata yalodina dina. E? Okei, tou sa gole mai qori. Tou sa mai raica tiko na Kelepi ko cavuti tiko. Matai, lako mai na yavusa turaga o koya. Oti ya qai cava? Qai qase tale vei rau. E? Okei, Josua se 14. Da raica na ivotavota. Qo na nodrau bula tiko rau na tuwawa qo ni vakabauta ko rau veikau tiko ki na vanua ko sa tukuna tiko na Kalou me ra lako kina. Josua 14, 6 ki na 14, e? Era qai lako mai vei Josua ki Kilikali ko ira na Juta, a sa kaya vua ko Kelepi na luve i Jifune na Kenisaiti, o sa kila na vosa ka kaya vei Mosese ena vukudra na Ketesa Banea, sa vasagavulu na noqu yabaki ni sa talai au mai Ketesa Banea ko Mosese na tamata ni Kalou ko Jiova, me'u laki yamata. Ia ka'u na kauta tale vua na itukutuku dina sa tu e lomaqu. Ia ko iratou na wekaqu keitou a lako vata, eratou a datuvutaka na yalodra na tamata. Ia ko i au, ko i au ga, ka'u a muri Jiova na noqu Kalou ena yaloqu taucoko. A sa bubului na siga ko ya ko Mosese ka kaya, ena nomu ivotavota vakaidina ga na vanua sa butuka na yavamu, kei na nodra na nomu kawa ka tawamudu, ni ko sa muri Jiova sara ga na noqu Kalou. Ia oqo, raica, sa vakabulai au tiko ga ko Jiova ena yabaki e 45 oqo, ni ra sa veilakoyaki tiko ga na Isireli mai na vanua lala, me vaka ka kaya ko koya, io mai na siga ka vosataka kina na vosa oqo ko Jiova vei Mosese. Ia oqo, raica, sa qai 85 na noqu yabaki edaidai. Au se kaukauwa tiko ga edaidai, me vaka na siga ka talai au kina ko Mosese. Na noqu kaukauwa edaidai, sa vaka na noqu kaukauwa ena siga koya. Meu laki valu, se meu lako yani, ka meu lesu mai. Ia oqo, mo solia kina vei au na vanua veiulunivanua oqo, ka vosa kina ko Jiova ena siga koya, ni ko a rogoca ena siga koya, ni ra sa tiko kina na luvei Anaki, ka sa lelevu ka vakabai na veikoro, ena tiko beka kei au ko Jiova, kau na qai vakasavi ira rawa, me vaka ka kaya ko Jiova. A sa vosa vakalougatataki koya ko Josua, ka soli Epironi vei Kelepi na luvei Jifune, me taukena. Oqo sa taukeni Epironi kina ko Kelepi na luvei Jifune, na Kenisaiti, ka yacova na siga oqo, ni sa muri Jiova sara ga na Kalou ni Isireli ko koya. A cava sa lai kerea tiko o koya, na cava? A lai kerea tu qo. A lai kerea rawa tiko na ulunivanua ya. E cava tiko na ulunivanua ya? Ko ira sara ga na tamata lelevu. Ko ratou sara tamata lelevu ko vakavuna na datuvu lala ya. A lai kerea tu qo. Sa kerea tiko o koya me soli vei koya. Na kerea me qai lai saga o koya. Qai saga. So keda tu ya. Vakacava keda mai na ni vuda. Vakara dra vanua sa. Bori pisi e vanua. Vanua raurau. Raurau. Aio, e qo sega. Eda sa kerea sara koya mai vei rau ulunivanua. Ke mara sa tu ra koya, noqu itavi, na cava? Noqu itavi na ceburi iratou na tamata yago levu. Koya vakavuna na nodra cava? Datuvu, o ratou na lewe tini ya. Ia, to ra ka tu vare tika, wilika tu qori na itukutuku taurika. To wilika ma tikina e vitu, 40 na cava? 40 na yabaki. 40 na yabaki. Nodra butu vanua kina. 40 tina, se qai 40 na yabaki koya tukuni kina vua na. Ra yamata, kerei na vanua. Kerei na vanua. Sa yaco vua tale ga, drau sa veitalanoa kei mai Moses. Sa tukuni rau vua na ka, nodrau qai lai butu vanua oqo. Sa oti tale 40 na yabaki, sa yabaki 80 toka. Yabaki 80 ka, e, 45. 45. A, 45. Io. 40 tale nodra cawiri. Cawiri. Ra takoso ni tai. Tai ni tai. Sa yabaki 80 oqo. Ka ratou sa qai cawiri kei na vakacibi valuavulu. Loma ni lima tale na yabaki. Lima tale na yabaki. Sa qasi sara oqo. Sa qasi. Sa qasi. Sa qai lai tukuna o koya e dua na itukutuku vei Josua. Iko nanuma na veitalanoa keirau a cakava kei Moses. A vakananumi Josua o koya. Tukuna, io, au sa nanuma tiko, drau sa veitalanoa. Io, koya sara ga na ulunivanua oqo. Ko rau tu kina na tamata levu oqo, iko mo sa solia vei au. E dua na ka e laurai vua na turaga qo. Noda tou raica tiko na italanoa oqo. Na nona boletaka tiko o koya na Kalou koya veikau tiko. Io. Amen. Koya oqo na ka eda dau leqa kina. Io. Na gauna eda sa dau raica kina e dua na ulunivanua, sa tu mada na ulunivanua, sa qai tu tale na bai ni ulunivanua, sa qai tu tale na tuwawa ni ulunivanua. Kena bale sa veicevacevani na dredre. Me na koro vei keitou. Ke yaco na koro sa tu ni sa tu a rai ma koro. A rai ma A koro. Io. A marauti sara ga na Marauti, marauti. Io, koya ko na ka e yaco qo ena italanoa qo, e. A ulunivanua e vabai, cecere na kena bai. A ra qai tawana tale tu na kena, koya ko tu na dredre, tamani tamata. Ke bale nodra iyaragi sa iyaragi lelevu tale. Ko na italanoa qo, ko na italanoa qo, ko ratou lai tukuna tu ga na ilalawa, ko ratou veivakayalolailaitaki vei ira na Isireli. Ya sa sumana tekadua ni sori tani. Ena tekadua, eratou sega ni lai tukuna tale na cava tale e tu. Eratou tukuna ga e dua ga na ka eratou lai tukuna, eratou sega ni lai tukuna tale na vo ni ka e tu ena loma i, ena vanua qo Kenani. Sega, ko na ulunivanua ga qo. Ko na ulunivanua ga qo ko e vakavuna na kena waicala vei ira na Isireli na cava na inaki kei na ituvatuva dina ni Kalou era lako tiko mai kina. Io, ko na vanua qo. Ko tukuna o koya mai, tukuna mai me soli vei au. Vei keda mada ga na gauna qo e sega ni rawarawa vei keda meda bolea eso na dredre ko e sa veicevacevani tu ga mai na ka eda raica tu yani. Sa na yaco mada ga vei keda na tawa vakabauta. So na dodonu le sivi ara so na vanua. Ko le teitei. Ko dou veikau bula tamata mai vunikau lelevu. Vunikau lelevu. Me dou ra veiparagrasi ga toka dou ra bati dou i bucabuca. Vei nomudrau. Paragrasi. Rawarawa. Ke ra me kani. So vei keda. Vei o ke o Kelepi ke. Ko vakaraitaka tiko koya na yalo dina ni nona kila na nona Kalou. Kei na yalo ni vakararavi. Ni sa tukuna na Kalou vei rau, kaukauwa ka qaqa Josua. Au na kau tiko. O lai butuka na vanua. Sa kila tiko rau mai. Ke sega, sa qo sa ra kila mada ga o ira na ivalu tu qo sega ni cava. Kei na Kalou ena vala ni vukuda e, talei, talei na vakasama qo, na vana vitalo tu cakava e. Na veivosaki ko ra nodra mai tukuna o ira tamata yago levu, e a se yaco mai vei? Teikadua, teikadua. Teikadua. E qo sa ra takoso mai. Me ra sa na mai curu maliwai ira qo. Sa ra tu mai tu na kena ivaiva na ulunivanua me ra yaki rau baleta. Ke ra biu me ra tiko ga i ke, o keda tou tiko i loma, ena kena yaloyalo wale ga ni da raici ira era vakatoro butobuto mai so na vanua. Sa ra na druka. Sa ra na druka tiko, sa na waicala voli tiko. Sa tiko na noqu itavi. Ke give me this mountain, soli vei na ulunivanua qo. Sa na nona itavi tu na koya meu vagalalataki. Dua na ka tale vei au ni e sega ni yali vei Josua na nona vosa ni yalayala na Kalou na gauna sa mai veisau kina na veiliutaki. Sa oti o Mosese, me sa yaco o Josua, me vaka na ka oni kaya tiko ga Sivule, mo kaukauwa ka qaqa. Au na tiko vata kei iko, au na sala vata tiko vata kei kemuni, au na valu ena vukumuni, au na liu ena vukumuni, au na mai sala vata kei kemuni, io, au na tiko tale ga i muri. Ko na vosa ni yalayala qo ko e sega ni yali vei cei? Vei Josua. Au vei Kelepi. Ko qo ko sega ni yali vua. Ko qo ko e boletaka tiko o koya. E a na vuna tu na koya na ulunivanua dredre qo. Veitalia na kena dredre, veitalia na cava e tu kina. A yau me soli vei au baleta na cava? Baleta e dei tu vei au na ka e tukuna vei au na cava? Na Kalou. Vakabauta vei keda na veiwekani eda sarasara tiko mai. E duidui na veiulunivanua eda dau lakova. E duidui tale ga na bai lelevu eda dau raica. Ka duidui tale ga na veituawa lelevu eda dau duri. E matata. Ia ni sa rawa vei Kelepi me cabeta na ulunivanua oqo, e rawa tale ga vei Kelepi me vakamalumalumutaki ira na tuawa ena dela ni ulunivanua oqo. E rawa tale ga vua me kabata na bai ni ulunivanua oqo. Au vakabauta vei keda na vakarorogo tiko mai, e sega tale ga ni dredre me cakava tale ga vei iko na Kalou na ka vata ga e cakava oqo vei Kelepi. Ke dei ni da mo wilika ena Josua wase dua, na wale tikina e ciwa. Emeni. Au a sega li ni vakaroti iko kina mo kaukauwa ka qaqa? Emeni. Mo kakua ni rere se yalolailai. Koya ko tarai ira na la ya. Ni sa tiko vata kei iko ko Jiova na nomu Kalou ena veiyasana kece ga ko sa cava? Lako kina. Ko qo tukuna o koya, give me this mountain. Soli vei na ulunivanua ya. Na kila ko ni na lako ga ko. Ko ga na Kalou ko vei o koya sa na lako vata kei koya. Na lako vata kei koya. Kena ibalebale, a tukuna o koya era na toso mai vakadinadina. Eratou kece qo me kua ni ratou mai vakarerevaki tiko. Vakarerevaki tiko. Io. Na veitalanoa ko tu va tu vakamuri tiko mai qo e. Kena ibalebale vei kedatou masta, me kakua ni da dau, me kua ni dau vakamalumalumutaki keda. E so na ka e dau yacovi keda. Baleta na gauna ga iko vakatara me kaukauwa vei iko na veiulunivanua oqo se na veituawa oqo se na veidredre lalai oqo, e a sara ga na itekitekivu ni nomu sa na druka. But ni o sa vakatara, o koya oqo me sa na kaukauwa. Ia kevaka e dei tiko na vosa ni yalayala oqo, na vanua kece iko lako kina, o yau sa na lako vata kei iko. Kena ibalebale, e sega ni dua na ka ena dredre vei keda baleta ni da sa vakadeitaka ka vakabauta tiko ni Kalou oqo sa na cava? Na Kalou oqo sa na lako vata kei keda. Kena ibalebale me da kua ni dau yalolailai, me da kakua ni dau yacovi keda na tawa vakabauta, e? Me vaka tou raica tiko ena bula nei cei? Nei Kelepi. Dua na yaca ni ulunivanua volai toka ya, e? Mai vei? Epironi? Epironi. Okay, mai Epironi, e mudou turaga, ko e kilai tale ga e dua na yaca ko volai tiko qori na yaca na Vakatekivu 23, e? Tikina e dua kei na rua. Ko na vanua vata ya, e? Ko kena ulunivanua tiko qori. Epironi. Epironi. Ia ko Sera sa 127 na nona yabaki. Oqo na veiyabaki ni bula i Sera, sa ciba. Ko Sera mai Kiriaci Aripa. Ko ya ko Epironi, ena vanua ko cei? Kenani. Ko Kenani. Raica ko na vanua ya, ko sa lai tukuna oqo ko na cava? Mai vei au na cava? Mai na vei au na ulunivanua. Na gauna me rawata kina ko na ulunivanua oqo, vatalai ira tani ko ra cei, o ira Levi. Sa maroroya kina ko na ibulubulu. Na vanua rau bulu kina o Eparama vata kei Sera. Ia maroroi tale so ga kina o Eparama vata kei Sera. E? Ka vata, levu na ka e cava. Ni gauna na maroroi mai kina o koya na ibulubulu kei Eparama. Koya na tou tukutuku ya. Vakananuma lesu tale na cava. Ira na qase, e? Maroroi tiko ni raica ga na ibulubulu kei Eparama. Na lesu mai vua na cava. Na vosa ni yalayala. Raica ga na vakasamataka, vanua qo bulu kina o Sera qo. Na cava lesu mai vua. Koya qo. Ko keimami cava. Ko keimami kawa ni kina qo keimami. Ya na ra veiwekani. Ya na totoka ni veitalanoa tou mai vakaraica tiko qo. Ena vuku ni qaqa ko tiko qo, e. Okei, tou. Masta, dua na, qasenivuli, dua na ka e talevi au. Na ka e cakava tiko o Kelepi. Era sa sarasara tale tiko ga o ira era cava. Era lako tiko vata kei koya. Era sa sarava tiko. Era sa sarava tiko na ka e yaco tiko, e. Era sa vuli tiko mai vua. Qo e dua na ka levu. O ira era muri Kelepi tiko, era sa sarava sara tiko ga na ivakarau ni nona cava. Vakabauta, me vaka na dina ni nona tutu cava. Wili gusu. Kena yalodina. Io. Mera vuli mai vua na ka era cava. Era raica vua. Mera vaitovotaki ira tale ga ena ivakarau ni nodra itovo, mera vavulica tale ga na ivakarau ni nodra cava. Vakabauta. Bauta. Ko qo ko lai qai yaco kina na taro. Me taro kina o Kelepi, kevaka e dua na tamata ena vakamalumalumutaka na mataqali qo. O Keriseci Peri. Au na solia vua me rau veiwatini kei na cava. Kei na luvena yalewa. Kei na luvena yalewa. Ena nona vinakata o koya me raica. O ira era lako tu mai qo vata kei au, era vulica e dua na ka se sega. Era vulica e dua na ka na nodra ilakolako qo se sega. Kena bale. Au raica tiko na vakasama qo, e qo e dua na vakasama bibi, ka titobu vei keda. Ni da sa kacivi me da veiliutaki tiko, nanuma tiko o ira era vakarorogo tiko ena rukumu. Era qo era na saravi iko tiko, era na raici iko tiko. Na cava mada na iyaloyalo era cava, vulica vei iko. Ko qo ko rui bibi kina na itukutuku ya, e? Baleta dua. Ko na cauravou e bole qo baleta ga o Kelepi sa vakayacora sara tiko ga, sega tale ni dua na ka e vakavulici ira tiko kina. Na vosa ga ni cava? Vosa ga ni Kalou. Kei na nona raica tiko na itovo kei na ivakarau ni nona cava, vakabauta. Kei na ivalavala ni bula e bulataka tiko o Kelepi. Ya na vuna e sega tale ni tukuni, e sega tale ni veiraiyaki. O koya e taro ga, sa laveta na ligana na cauravou qo. Mai, au tale ga au sa na. Baleta sara ga na ivakarau kei na itovo ni bula e a bulataka tiko cei? O Kelepi, sa yaco kina na veivakayaloqaqataki vua na cauravou ya me bole wale ena siga. Totoka vei au na. Kena ibalebale, na veiwekani, da sa na raica tiko qo, o ira na bula tiko qo, era raici koya tiko na iliuliu cava. Koya e bula tiko matadra, koya e matanataka tiko na ka e caka, e? Io, koya e matanataka tiko na ka, ko ra mai raica tiko ira qo. O koya e raica mai vei cei? Vei iratou ko ratou sa yali. Vei iratou sa yali. Kena ibalebale, ni laurai vei koya ko liutaki ira, ra raica o ira ko ra muri koya tiko. Io, koya a raica ka vakatotomuri na ka a raica vei iratou ka sa liutaki iratou sa liu mai. Kena ibalebale na isema ni tukutuku qo e sega tu ga ni cava. E sega tu ga ni yali. Ko ratou veisolitaka sobu tiko mai. Mai vei Mosese. Mai vei Mosese. Oti o Mosese. Josua mai. Lako mo Josua. A mai oti o Josua. Sa mai basika qo. E pasitaki sobu tiko ga mai. Dua na ka e veisolitaki tiko mai. Ka da tou raica qo na kena talei na nodra bula era kacivi me ra veiliutaki ena dua na cava. Dela ni gauna, e? Sa rui ka bibi na nodra bula ni ra tiko i liu, era veiqaravi tiko ena vuku i lomalagi. Ka sarasara tiko o ira na cava, o ira na tiko mai dakudra. Na bibi ni nodra vakaraitaka tiko na ivalavala ni bula kei na itovo ni bula. Me rawa ni ra cava. Baleta o ira ga qo era na veisosomitaki mai, koya ko tukuna tiko o qasenivuli. E dua na ka era sa raica tiko mai, o ira era sa cava, o ira sa yali yani. Sa pasitaki sobu tiko mai, sa lako sobu tiko mai, sa mai yacovi Kelepi qo. Tou raica na vakasama ni kena kabai na ulunivanua qo, koya e taro ga. Na cauravou qo sa vaio. E sega ni vaio na cauravou qo baleta ni tukuni me cava. Ni sa solia tu na luvena yalewa o Kelepi, sega. E vakaio koya baleta ni sa vulica vei Kelepi na ivakarau ni nona vakabauta. E vulica vei Kelepi e dua na ivalavala ni bula. Sa i koya na sega ni dau yaco vua na yalo ni veivakayalolailaitaki. Ko qo e koya e vinakata tale ga kina na cauravou qo, e au tale ga au rawa ni vakataki cei? Kelepi. Baleta na cava? Baleta ga ni sa raica tiko vei Kelepi na cava. Emeni. Tiko Voli Mai na Lekutu, e? Na e vakaraitaki a ra veiwekani e sega ni ka vou ena loma ni Vola Tabu, e? E tiko wavoki ga mai. E Tiko Voli Mai na Lekutu 27. Wilika mai na tikina 18. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo kauti Josua na luve i Nuni na tamata sa tiko vua na Yalo Tabu ka tabaki koya ena ligamu. Koya oqo sa caka oqo me rawa vei koya me cava? Me sa na isosomi kei cei? Ia era koya na isosomi kei Mosese, o koya e saravi cei jiko? Koya e a saravi Mosese. Mosese. O Mosese ni lakolako ra lako mai kina, o koya vinakata o koya me raici. Toro koya ni vakaraitaki kemuni. Oi? O Mosese a raica oqo mai vua na Kalou, koya laurai kina o koya na yaca. E vakatakilai ni valavala ni bula ni Kalou. O Mosese rai kea, o Josua raici Mosese. Sa ra lako mai oqo o Kelepi vata ira lalaga oqo, ko ra ena vanua ra rai tiko mai kina, right? Dua tale kena vakaraitaki. Matai ni Tui wase 19. Tikina 16, na italanoa kei Ilaija. Koya oqo ra veiwekani. Me rawa ni matata tiko kina vei keda na veivakarautaki. So cei me na veisosomitaki, kemuni o mai yali vakasauri. Na tuwawa ni vakabauta ena sega ni tiko kina na veisisivotaki, ena sega ni tiko na veivuvutaki, ena sega ni tiko na veitotaki. E ni matata tiko na cava? Ni matata tiko na ituvatuva e biuta tiko na Kalou. E, na qo Matai ni Tui wase 19, tikina 16. Qo dau vinaka mo lai wilika mai na tikina e 15. Sa kaya vua ko Jiova, mo lako, mo lesu tale na nomu lako ena loma ni veikau ki Tamasiko. Ia ni ko sa yaco kina, mo lumuti Esieli me tui Siria, ka lumuti Jeu na luve i Nemisai me tui Isireli, ka lumuti Ilaisa na luve i Safati na kai Epeli-meola me parofita me kemu isosomi. E na qo, oti ya rau qai mai salavata tale tiko rau, e? Rau salavata tale tiko me vakaraica tiko o Ilaisa na ka cakava tiko o cei? O Ilaija ni bera ni lako. Koya na talei ni. O kila kemudou na turaga. Era via vakatale tu beka na, io, toloma tu mai Maciu wase 10, 38, e? Ena loma ni bai tau jiko kina na gauna qo. Maciu wase 10, tikina e 38. Maciu wase 10, tikina e 38. Ia ko koya sa sega ni colata na nona kauveilatai ka muri au, sa sega ni yaga vei au. Sa sega ni yaga vei au. E cola ga, muri koya. Raica ga na ka sa cakava o koya, e na ka mo. A na ka mo cakava, era via veitalanoa toka qo na bibi ni cava? Bibi ni nomu sarava tiko. O koya sarasara. Io, o koya saravi me leqataka tiko me saravi na ka dodonu. Me saravi na ka dodonu. Na ka ko me sarava o koya, me saravi koya. E a na ka ko a sarava o koya vei iratou na liu mai. E me da qarauna toka na vakasama ai. Vaka da ka dua na gone u se volivoli mai Niukini, kai kele toka dua na vale ni nodra vakoro na vakawati. Dua na gone tagane ni Samoa, o rubilika oti ko tamana. Kila e caka tiko dua na ka me caka. Kei caka me ko kei cala tu, ko rubilika ko tamana. A roma sa kaila na gone qo, au sa dredre jiko ena noqu rumu. Sa kaila na gone qo, sa vosataki tamana, sa qai tukuna ko vei tamana, "Dad, don't just tell me, show me." Kila e tukuna ko vei tamana, "Kua ni tukuna jiko ga vei au. Vakaraitaka vei au na kena icala." Ko vata ko lako mai kina na vosa ya. Vakavulica na gone ena sala me lako kina. Vakabalebale. Na lako tu na koya. Ni sa na qasi mai. Ni sa na lako tani mai kina. Kena balebale. Na bula ni sa ra lako, ko vaka na ilavo tale na tou raica jiko qo. E vica tolu na ka bibi me nanuma jiko koya lako, na veivakarautaki. Nanuma tiko koya drau lako vata tiko qori, koya muri iko tiko, koya saravi iko tiko. Koya na sega ni, o iko na sega ni tu tawamudu i matana. Na yaca dodonu iko na mai yali. Ena dela ni gauna ni nomudrau bula, ni bera ni na taubale duadua o koya e dela i vuravura. Na nomu leqa, dua. Vakavulici koya me kila na nona itavi. Koya tou laurai jiko qo. Io, vakavulici koya na kena itavi, vakananumi koya tale ga ena dredre ena sotavi. Io, vakavulici koya na dredre ena sotavi, me gumatua koya, me kilai koya na Kalou koya veiliutaki tiko. Namaka, vakavulici koya me namaka na ivotavota me na rawata, e? Vakavaperetania kei ira na kaya na kena dau. Vakavulici vei koya na nona duty, tukuna tale ga vua na danger me namaka i gaunisala. Vakayaloqaqataki koya ni o koya na rawata na kena reward. Ena toro ni gaunisala ke vosota o koya na dredre koya tou baletaki jiko. Ai? Yes, amen. Okay, na cava nomudrau rai baleti Kelevi, mataqali tamata vakacava o koya? Ko e dua na turaga eda raica, dua eda sa raica, tamata kaukauwa na nona vakabauta. Right. Io, Josua. Josua, tou sa mai vakaraica. Tou tamata kaukauwa na vakabauta. Kaukauwa na vakabauta. Ia qai dua na vanua qai kune kina. Tou wilika mada na Josua na wase e 19 ena tikina e 49. Kina. Ia na ni so ka dua. Ia wilika mada na tikina. Matau. Ia ni ra sa vota oti na vanua me taukeni, me vaka na kena veiyalayala, era sa qai solia na Isireli vei Josua na luve i Nuni na ivotavota ena kedra maliwa. Me vaka na ivakaro i Jiova era sa solia vua na koro sa kerea ko koya, ko Timinaca Sera, mai na vanua veiulunivanua ko Ifireimi. A sa tara ko koya na koro koya ka tiko kina. Oqo na ivotavota era sa vota ko Iliesa na bete, kei Josua na luve i Nuni, kei ira era sa turaga vei ira na qase ni nodra veiyavusa na Isireli, ena vakawiri madigi mai Sailo ena mata i Jiova, ena katuba ni vale ni veitavaki, a ra sa vakaotia na nona vota vanua. Sa. O nodra liuliu qo, o nodra liuliu. Liuliu, ko e liuliu. Kavica ni votavota o koya? Oti, oti. Io, kedaru ya? Liu. Liu sara tu. Mo liu, o yau liuliu, mo liu na ke. Liu, ia, liu o yau. Qai vakacava tale ka e soli vei au? Ko na baleta na ura tu na, ko na o Timinaca, e? Na ibalebale ni vosa qo o Timinaca. Kena vo. O koya sa qai lai votai sara ga vei koya. Na kena vovo sara ga ni ka e vo vana vei Osia. Josua. Sa kemu ivotavota qo. E sega ni suqe na turaga. Sega ni moqe. Emeni. E ciqoma o koya ena yalo vakacegu. Ni ra sa votai kece o ira na Isireli. A qai mai soli vua koya na kena vo ni vovo ni vanua me toka kina na turaga. Ia, qo e dua na iyaloyalo levu eda raica ena veirau na lewe rua edatou sa vulica tiko mai. Na nona vakabauta o koya na Kalou, ke lailai vei au na noqu ivotavota qo. Emeni. Au vakabauta tiko ni dua tale vinaka cake mai na kena. Dina beka ga ni lailai. E dua tale tiko ko e vinaka cake mai na kena. Timinaca, Timinaca, solia vua. Solia vua. Sera, kena vo. Kena vo. Emeni. Dou wasea tiko vakavinaka na pinati. Okay, io. Dou veitalanoa ya, ra veiwekani. Qo na iliuliu, rogoca qo, na vakasama qo. Vakasama qo, e sega ni vakasama qo, e. Baleta ni tukuni vaqo, na nodatou tikina mai na Iperiu, rai lesu tale, vakaraici ira tiko na cava? Ira ra sa yali. Okay, na vanua ko ra sa mai toka kina qo ira, qo na vanua, na vanua ko ya sa soli me na mai basika kina na gone ko yalataki tiko o Jisu na iVakabula, sa bulu tale tiko ga ke o cei? Eparama. Na Eparama na gauna rau tawase kina kei Loti, a tautaura. Wase 13. E cava tu na kau vei Loti? Digitaka. Digitaka. Ke ko lako ni mawi, au lako sara qo. Ke ko siro sobu, au na dabe cake. E solia o koya na galala kei na kalougata ni digidigi vei koya ko e lailai sobu. Digitaka rawa iko, au na qai taura na cava? Na kena vo. Ko na vakasama ni kena nodra laurai tu, ira qo raici Josua mai, o Josua rai sara tu sa dua. Raici iratou sa liu tiko mai. E? Ia, sa ka ni vuli levu. Ke o kena tu ya. Vakacava ke wase mai na ni vuda. Rau sa na vakarau, rau na vakarau se tiko sa na qeli, me ka me kiro lako yani vata kei. Au vakavinavinaka na Kalou na lesoni qo. E yaco sara tiko ga ena vanua kau tiko kina. Au vakavinavinaka na Kalou me kauta tani vei au na yalo ni kocokoco me liu ira na liu. E au meu qai waraka me muri. E mai yaco tiko na ka qo ena noqu, na neitou tikotiko. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou na yalo. E raica tiko qo na mera liu ira. E au me na muri. Na ivotavota lailai duadua. E marautaka o koya me na ciqoma. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Okay, keitou tu ya. Au dua na veitalanoa vinaka ena caka. Dou tiko mada vakamalua, au nanuma sara na vosa dou toka qo, e. E tana kau vei au, raica. Dabe na yavusa, dabe na matanisi. Emeni. Dou tu na koya. Only the big people talk. Small people listen, keep quiet. Emeni. Emeni. Io, kena vakasama qo. Okay, tou na vosavosa vakaViti, e? Na digidigi damuni. Digidigi damuni, ko digidigi ga na cava? Na ka vinaka. Ka vinaka. Oti ya sa qai muria mai ko na wasewase. Wasewase, wasewase o Tui Rara, e? Emeni. Dare tiko. Ka vinaka ka lelevu bini vo. Dare tiko na ka, ko na kena sa yaco na ka tu ni vavo. E sa vunau kena vo lailai. Ke vunau, vunau uli vunau tu. Siki tu vaki tu vinaka. Sa raica ga o Josua, ke o keda tou ya, tou sa raica tou. E au na bula vacava iki. Au na kana vacava. Emeni. Era noqu kawa na bu sa vanua lailai mada qai ma. Io. Io koya e raica o koya. E rai ena yalo ni vakabauta tiko koya na cava. Na Kalou e. A donu. Au sa yalo tiko. Karisito, so tiko. O Josua mai vakaraitaka tiko ga qo vei ira na tamata. E mai vakaraitaka tale tiko ga vei keda, vei keda. Ena yago qo, na iyaloyalo kei Jisu Karisito. Emeni. Kena ibalebale ni sa sega ni vinakata o koya, sega ni cata. E dua nona ivotavota, kena ibalebale sega ni ka bibi sara vua na ivotavota vaya ga. E ka bibi tiko vua, raica tiko o koya ni nona ivotavota na cava? Na Kalou. Amen. E nona ivotavota na Kalou. So, kevaka e dua e nona ivotavota na Kalou, o koya na kunea na vakacegu ni lomana. E ka dina, era marautaka tale ga na bula wavoliti koya. Na ivakarau ni bula ya. Ni bula tikivi koya tiko. Okay, na vakasama koya qo tou me lako mai kina, oti na vola i vica ga na miniti qo. Na kaukauwa ni noda vakanananu. Na nomu vakaraica lesu iko, vakadeuca, kelia, wasewasea, kumunidratou vata qo, kubinia vata qo e dua na yasana. Me rawa ni na basika kina na veisau. Tou na matana. Mo rawa ni raica iko na cava na vinaka ni, e vei na ka iko e vinaka qo, ko sa binibini vata qo. E tiko e dua na pakete, e dua na yalo qo. Koya na solia vei au na vakacegu, na kaukauwa vata kei na kalougata. Ko vaka na ka iko vakamacalataka. Na vinaka ni ka vinaka. Na ka vinaka ni ka vinaka. Cava na kena leqa? Okay, Pilipi wase 12. Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga e lewe vuqa e vaka na o, era sa vakaraici keda, meda biuta laivi tu na ka bibi kece kei na ivalavala ca eda sa tao rawarawa kina, ka meda ciciva tiko ga na cere sa tu e matada, ka meda vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta. Amen. O koya ena vuku ni marau sa viritu e matana, sa vosota na kauveilatai, ka sa sega ni madua ni sa vakalialiai kina. Ia ni sa, a sa qai tiko sobu ko koya ena liga imatau ni tikotiko vakaturaga ni Kalou. Na tala kemudrau na turaga. Ena vuku ni ka oqo. Ka oqo. Na cava sa tu na ka oqo? Ni ko na ni volai na vosa ko ena vuku ni ka oqo, kena bale. E vinakata ko meda raica lesu tale ko na wase ni vola. Wase ni vola ko e bera na wase ni vola oqo. Ka ko sa vitalanoa. Ko sa vitalanoa. Okay. Na wase 11 na kedra italanoa. Na tuwawa ni vakabauta. Ena vuku ni ka oqo, ena vukudra. Na tuwawa ni vakabauta. Io. Ko e dua. Era vanuinui tiko kina, koya tou sa, koya na veika iko sa wilika tiko vei keda. Okay, tou raica mada e dua, tou veitalanoataka ni vakalelei. Vata vei Eparama. Vata vei Eparama, dua na Eparama tiko mai na ni vuda. Vata vei Eparama, Eparama beka mai ni buka. Okay, na Eparama ko veitalanoataki tiko, mataqali tamata vata, dou kaya o keda na vuravura lotu vaKarisito. Koya na tamani cava? Tamani vakabauta. Ia tamani vakabauta dina o koya. Sega. E levu tale ga nona lutu. O, e levu nona lutu, e? Dua. Solia vei koya na vanua, au na solia vei koya na vanua oqo, iko vata ira nomu kawa, ko ra lesuva tiko ira. Io. Au solia na vanua oqo vei iko vata ira nomu kawa, toka ga kina koya yaco na dausiga. Lesu. Lako vei? Ijipita. Ijipita. Ai vakaraitaki ni tamata dau vosota. Sega. Vakabauta na Kalou. Sega. Tamata dau vakararavi, sega, sa bale na kuila. Sa bale. Vakarau curu sara tu ga Ijipita, tolu sara koya vei ele, o, a leqataki wati ira koya. A leqa koya. Ko na daga vei tu qo ni ko cava. Iko noqu sister, e? Iko noqu ganequ. E vaqi toro koya. E, toro na bula va tu ya, lesu, sa tobo, lesu mai. E? Nona bula keva tou raica. Yalataka na Kalou, cabe vinaka sara tu ga, sa baci lutu. Wase 12, wase 22 ni vola ni Vakatekivu, sa qai tu, sa oti na veika oqo, kana bula kece ko a veilecayaki. Sa qai vakatovolei koya na cava? Na Kalou. Kena ibalebale tou raica, vei tukuna tiko vei ira na Isireli ra lako mai. Ke rawa vua na Kalou me a veisautaka na bula nei Eparama na tamadra. Ko yalataka na vanua ko ra kauti kina oqo, me na mai sucu kina na iVakabula. Ke rawa vua na Kalou me veisautaka e dua na bula druka kei na yaluma va ya. Sega sara ni dua na kena dredre me cakava tale ga vei kedaru. Amen. Ke ya na dua tale rau raica. Mosese. Mosese. Ni tamata vacava Mosese? Mosese, dua na tuwawa tale ga ni so lulubale o koya. Io, tikina e so ka tu. Laba. Laba, laba. Sebara, mada sebara lulubale, sa laba yani. Laba. Te a dro. Dro. Tukuna vaqo me dusi vosa. Motu. Motu. Motu vatu. E? E sega ni veisautaka na yaloyalo ni nona veivakarautaki na Kalou. Dina beka ga ni va tu ya na draki nodra bula. Cabe siro, cabe siro. E sega ni veisautaka na Kalou na nona yavu ni nona veidigitaki vei ira na nona tamata, e? Ote, ote, na ti ote. Ote. Laba. Cava ni kila bati te, laba. Laba tale ga. Sa leqa mada vei. Patisepa. Patisepa. Qai nakita kina me mate o. Kevaka ni turaga ni lewa, cava vakaviti. Totoni. Mate. Totoni mate. Lokataki koya na moro, viritaka levu na ki. Kora tu kai so, e? Okay, hana vitalo no. Na yaloyalo kei Jisu Karisito. Ciqomi koya na Kalou. Na veivutunitaka koya, masu kina koya na Same 51. Ni vakasavasavataki au ena isopi, tikina e 7. Au na qai savasava. Vuyai au, kau na vulavula vakalevu ka vakalailai na uca vulavula. Amen. Na masta, de dua beka e vakarorogo tiko mai ena auwa oqo. De vakila tiko o koya sa na sega ni rawa. E keitou via tukuna vei iko nikua. Na Jisu keitou veitalanoataka tiko. Sa cakava vei Mosese, cakava vei Eparama, e cakava vei Tevita. Sa cakava vei keitou, e rawa tale ga ni cakava vei. Kena ibalebale sega ni dredre vua na Kalou me veisautaka e dua na bula era sa dusimaka na tamata, era sa biliraka na tamata. Keitou via laveti Jisu vei iko nikua. Ni o koya e rawa ni veisautaka na bula druka, na bula malumalumu e tiko vei iko ena yakavi, ena auwa vinaka sara ga oqo. Ni noda vata na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Sa veika ni sega ni dredre na ki. Neitou itavi wale ga na veivakavulici, na digidigi kei na kena vakatulewa me yaco na bula kei na veisau e tiko qori lima. Sa dua noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ni nomuni tara na nodra bula na nomuni tamata. Keimami raici keimami tale tu ga na italanoa oqo. Rawa ni tarai keimami tale ga na datuvu, na druka, na yaluma. Ni vukei keimami. Keimami tu ena sala ka vakararai. Raica lesu tale na ilakolako, na italanoa ni bula era a bula kina na nomuni tamata. Era a sega ni agilosi, era a sega ni savasava. Era tucake, era davo, era qaqa, era druka. Ia era vosota tiko ga me ra ravi tiko mai. Ko ni veisautaka kina na bula. Sa dei na lomai keimami ni rawa ni vakayacori tale ga vei keimami nikua na veisautaki ni bula oqo. Mo ni mai tara, mo ni sava, mo ni talai keimami tale yani na veisiga se tiko na matai keimami. Ni qai vukei ira na taci keimami era sema tiko mai, vukei keimami, keimami sa nomuni tiko ga. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami soro ka neimami vakabula. Emeni.